Ari, kay Imantag kitillipi kanakupanchik, kay Imantag ukumanta mashikukunami Inti Raymi kashkamantaka hatun sumak tushuykunata paktachikupashka. Estamos en la parroquia de Imantag, del pueblo de Imantag, se han cumplido con la fiesta del sol Inti Raymi. Pueblo, pueblo de Imantag más grande. Así es, pueblo más grande. Ari, kay pachapi kay tushukkunata ñawpaman apak taytata charipanchik. Taytaku, ima shutiyuk kapanki? José Mariano Ramos, capitán mayor he sido y 48 años todavía capitán, wampra, wampra, carajo. Chaymanta ari bailakuni gusto, gusto. ¡Viva pueblo, carajo! ¡Viva el kari, viva el Ramos, carajo! ¡Ramos partida, carajo! ¡Toda la vida, carajo! ¡Mucho suyo, paso, paso, carajo! ¡Calle Ramos, carajo! Kashna tocanakunataka pita yachachiparka? Kashna tocando ñukallata derecho kurkanchu inunti, cuando se pierde, cuando se pierde. ¡Viva pueblo, Mariano Ramos partida, carajo! ¡Kari partida, carajo! Kay hatun punchakunataka alli kushish, muy alli. Kunan ultimota tukuchinakunchik, wawkisito de mi vida. Gusto, gusto, toda la vida bailanchik ñuka grupo kashpa, gusto, gusto. Chaykuta, ojalá ñuka compañerokuna apakachashpa, kuyaylla apapachun mushuk capitankuna, ñuka kunan ña kidashka. Ñukaka ña separarkani, llukshirkani, todavía katini yachakuchun, paykuna shina yachakushpa kuyaylla katichun, nachu? Allikumachari yallipashkankichik? Kuyaylla bailapashkanchik, chankarishpa, capitankunami shayana kashkanchik. Ari, ari. Puntakunaka, Dios sabiku, ñukanchikka fiero, fiero baila, baila kay pueblo. Kunchamurami kashkanchik. Kunanka ña na. Kunanka ña hermanitos kanchik, chaymi vale. Diosikuta mañana kanchik, Achik Taytikukuta. Kuyaylla bailana kapanchik, wawkisitos, nishpa. Chaykuta rimapani, tukuylla Dios amigo. Compañashpa, shina, kuyaylla bailapash, ama makanakushpa, ama problemakuna kachun. Ñukaka 45 años capitán mayor kani, Mariano Ramos. Punta hombre kashpa, ay, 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 maykanta pueblo, kaymi pueblo, carajo. Ay, ay, kunan, kunan, sí, kaymi, kaymi kari, maykanta kari, carajo, nishpa, shinami kapan. Shinallata katichunchu munapanki, taytaku? Ñuka kati wawakuna, ñuka kati capitankuna, shina, ñuka Mariano Ramos shina, kuyaylla apakachapachun. Ñuka wañushpaka ña sakishpami risha. Mana katikushachu, mana purikushachu. Gusto, gusto, hijitos, gusto, gusto, valen. Chay tonokunaka tukurinkami, hijito de mi vida. Ama tukurichun munapanki, nachu? Na munanichu tukurichunka, ñuka. Achka, achka, ashtawan, ashtawan mirashpa, ashtawan wawakuna yachakuchun, nachu? Ari, kutin churakunakunapi rikushpaka, kay shina calzonkuwan tushuna kapan? Kay vestimentokunaka ñukanchik antepasado, ñukanchik tayta capitán mayorkunami ñukaman historiata sakiwarka. Chaymanta ñuka kay vestimentota charipani y gustota charini paykuna sakishkamanta. Mientras kawsashkamanta Dios katikunlla. Kuyaylla kay vestimentomi alli. Shina puna ñalla kay gusto, ñukanchik vestimento. Mana, mana zamarrokunawan fiero, fiero bailakanakushunchikchu. Ari, ari. Ñukanchik kay puebloka, kaymi pueblo Ramos partida, nipashkani, rimashkani, wawkisito de mi vida. Perdonawachun tukuy, ñuka wawakuna, tukuy kati wawakuna perdonawachun ñuka rimakukta, nachu? Tayta Ramos, kunanka katik wamprakunaman, kuytsakunaman nipay, ama kunkapankichik rimayta, tushuyta nipay, tayta. Ama, ama kunkashpa, kuyaylla ñuka allillapish. Paykuna kuyay, kuyay bailashpa shina, como mayor capitán shina katishpa, apakachashpa. 5 de la mañana, 6 de la mañana, kunan ñukanchik puncha, haku tushushun, hijito, nishkani, shinami bailana kanchik. Kaymanmi purishun, chayman purishun, haku tantachik nishpa rimana kanchik. Shinami kapashka, Dioslopay. Kunanka hatun punchata tukuchishpa ña bendicionchu mañanakupankichik, taytaku? Kunanka ña bendicionta ña karashpaka ña kaymantaka ña tukuripan. Perdonawachun ñukanchik wawakuna tukuylla, ñuka último bailakuna, ñuka baila pueblo, kaymi pueblo, carajo, nishpa. Ninan kari, kari kashkanchik. Chaykuta parlapani, rimapani, chay ñuka capitán mayor kashkani. Capitán mayor, 45 años, todavía kawsakunirami. Ari, kawsakushpaka watakupash tushupankimi, nachu? Si Dios Taytiku karapika, todavía kari, kari, carajo, maykanta pueblo, kaymi pueblo nikushami, nachu? Ari, ari. Gusto, gusto, ya, maykanta kari, kari. Kaymi, kaymi pueblo, carajo. Ese chaymi pueblo kanchik ñukanchikpaka. Ta, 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 kaymi pueblo, kaymi pueblo, ta, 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 ta. Dios le pague, Dios le pague. Gusto ya kari kari ya, kaymi pueblo, carajo. Toda la vida hasta que me muera, carajo. Chashnami kapan. Yupaychani taytaku, kashna rimaripashkamanta. Kutin shuk watakunapak kashna rimapashun. Pay wawkisito, agradecini. Chay tonokunata de repente ña rukuyashun mari, ña na ushashun mashkata kaykapi. Ñukanchik partere, kay Imantag pueblo partere tono kashkami, ñuka capitán desde janchikumanta kawsashkani. 45 años de capitanía kawsashkani. ¡Viva pueblo! ¡Viva los hijos! Toda la vida, carajo, carajo. ¡Viva pueblo! ¡Viva pueblo! ¡Viva pueblo! ¡Viva pueblo! ¡Vamos, partido! Toda la vida, y wañushpami pastor, carajo. Runa kawsay ama tukurichun. Ojalá ñuka todavía pukllakusharami, carajo. Kutin tushuchinkapa. Kutin watapapash kari, kari, maykata kari, kaymari pueblo, carajo. Toda la vida, carajo, maykata pueblo, carajo. Ay, no, sí, ay, ay. Yupaychani taytaku, yupaychani, yupaychani mashiku. Taytaku, Dios le pague, ñukapish kay pueblokuta kapashkanchik kay grupokupi, nachu, Dios le pague, agradecipani, nachu. Como ña tukuchipanchik, pero todavía ashakuta, ñukanchik por semantaka, ashakuta puripachikrini todavía, chay ashakuta purishpa, kay parquepi, Dios le pague kay participación, nachu. Churukuwan kumpakupashkanki. Ari, ñuka churukuwan kapani kay. Ima shutiyuk kapanki? Ñuka kani Carlos Menacho, Sucos Esquinamanta. Ajá. Ari, ari. Kay wata, kay tushuykunaka sumak allichu paktarikupashka? Ñuka kaypika allipacha bailashpa yallipashkanchik. Kunanka allikuta rikupashkanchik kaypi bendicionta mañashpa, chuta, allikuta taytakunapish, kunanka bendicionta mañanakupan. Dios le pague. Ñukapish agradecipani, nachu. Dios le pague. Ari, kikin mashikuka kay tushuypika aswaku, mutiku, kuyiku, atallpaku mikuykuta chariparkankichu? Ari, ñukakari karapashkanimi kay almuerzokuta, kay pollokuta, kuyikuta kay almuerzokupi. Na ñuka, solo ñukalla, sino es que, o sea, en general kay grupopi. Allipacha, allipacha. Aswaku tiyaparkachu? Aswakuka todavía tiyapanmi todavía. Ari, aswaku todavía, si es que munakpika todavía, tiyapanrami kay Imantag llaktapi, Ambi, Sucos Esquina ñukanchikka un solo grupo kapanchik. Allipacha. Kunanka kay mushuk wamprakukunaman, kuytsakukunaman, ñukanchikpa runa tushuy, kay Inti Raymita yallinchik, kay ama chinkarichun, paykunaman ima consejotata karapankiman? Ñuka nini, mamakunaman chayra ingresarishkaman ñuka nini, mamakuna shamupashun bailankapa, shuk aswakuta upyankapa, kay Inti Raymipi na upyan, o sea, na makanakunchu, kay Inti Raymipika chay mamakunapika, sino es que kay karikunapillami medio preocupación charipashkanchik, nachu? Chaykullami kapan, Dios le pague. Yupaychani, yupaychani, mashiku, kutin shukta punllakunapi tuparipankakaman. Shinapacha, chay de repenteka ña na chanipash ni ashaman palabra. Ajá, yupaychani, yupaychani, mashiku. Dios le pague. Kayakama. Kayakama, Dios le pague. Ari, chay shina mashikunawan rimarishpa kanakupashkanchik, kay runakunapak Inti Raymi hawa, ama chinkarishpa kanakunamanta, ashtawankarin shinchiyashpa kanakunamanta nishpaka. Ari, chakata unanchata mañaykunata paktachishpa katinakupan, ashtawankarin shukta watakukaman nishpa, nachu? Shamuk watapa imashinalla raymikunata katichishpa kanakunamanta nishpaka. Shinami kawsay kapan kay Imantag kitilli ukupi taytakunapa kawsayka. Así es, amigos, amigas, la vivencia aquí en el pueblo de Imantag. Está haciendo la despedida, diciendo pues hasta el próximo año. Asimismo, festejar, no dejar de festejar, porque es parte de nuestra cultura. Shinami mashikukuna, shina kashpaka, kay shina kikin mashikukunapi yuyashpa apamupashkanchik kay riksichikukunata. Así es, amigos, amigas. Hemos podido demostrar la vida, la vivencia aquí en el pueblo de Imantag. Nos despedimos, que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Ari, Runa Llaktakunapak Kawsaymanta rikushpaka, kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Kutin shuk punchakama. Allikuman yallipankichik.